ଆଉ ଏଥରର୍ ଧାନ୍ କିନି ପୁରା ବେକାର୍ ହେଇଛେ ଭାଇ। ପେନ୍, ଏନ୍ତା ପେନ୍ ଥାଇକରି ଧାନ୍ କଟା ହଉଛେ। ଏ ଦେଖ, ଧାନ୍ କଟା ହେଲାନ, ଏଟା ଗଦା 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 ହେଇଛେ। ମଡଗାର୍ଡ କିଛି ନେଇନ, ଷ୍ଟାଣ୍ଡ ବି ନେଇନ, ଷ୍ଟାଣ୍ଡ ବି ନେଇନ। କାଁ କରି ଆଲୁ ରେ ବେଟା ରେ ଇଟା? ହ୍ୟାଲୋ ଫ୍ରେଣ୍ଡସ୍, ଜୟ ମା ସମଲେଇ। ୱେଲକମ୍ କରୁଛେଁ ଆଉ ଗୁଟେ ମସ୍ତ ବାଲା ଭ୍ଲଗ୍‌ରେ। ତ ଫ୍ରେଣ୍ଡସ୍, ଇହାଦେ ଯିମି ମୁଇଁ ଖେତ୍‌କେ। ଆଉ ବର୍ଷାର ଲାଗି ଭାଇ ଆମର୍ ପୁରା ଖେତ୍‌ରେ କିନି ଡୁଲିରେ ପୁରା ପେନ୍ ହେଇଯାଇଛେ, ଆଉ ଧାନ୍ ବି ପାଚି ଗଲାନ। ବେଲେ କାଟବାରଟା ଅସୁବିଧା ହେଇଯାଉଛେ। ନି କାଟଲ ବେଲେ ବି ନି ଚଲ, ଆଉ କାଟଲ ବେଲେ ବି ନି ଚଲ, ହେନ୍ତା ବାଗି ସିଚୁଏସନ୍ ହେଇଯାଉଛେ। ତ ଚାଲ ଯିମା, ଆଉ ମୁଇଁ ଆପଣଙ୍କୁ ପୁରା ଦେଖାମି କେନ୍ତା ହେଇଛେ କାଣା ଯେ। ଡୁଲିରେ ପୁରା ପେନ୍ ରହିଯାଇଛେ, ଆଉ ଧାନ୍ ଯେ ପୁରା ପାଚି ଗଲାନ, ତଥାପି ବି କଟା ହଉଛେ। ଚାଲ, କଣ୍ଡିସନ୍ କେନ୍ତା ଅଛେ ମୁଇଁ ଆପଣଙ୍କୁ ଦେଖାମି। ବାହାରମା ଖେତ୍‌କେ। ବସ୍ ଜ୍ୟୋତିର ସାଇକେଲ ଧରିକରି ଯିମି ବୋଲ, ଆଉ ଦେଖ, ଇହାଦେ ଇ କାଣା କରି କରି ଫିରି ଯାଇଛେ, ସବୁକେ ହିଟେଇ ଦେଇଛେ ଭାଇ। ଇଟା ଦେଖ, ଚକା ମେଲା। KTM ବନଉଥିଲୁ କାଁ ବୋଲଛେ। କେନ୍ ସେଟା ଖୁଲିଛେ ସବୁ, କ୍ୟାରିୟରକେ ଖୁଲି ଦେଇଛେ, ବସବାରଟାକେ, ଆଉ ମଡଗାର୍ଡକେ ବି ଖୁଲି ଦେଇଛେ। କାଣା ଇଟା କରିଛେ? ସାଇକେଲର ହାଲତ ଦେଖ। ହେଲା, ଆଗାଡ଼ର ମଡଗାର୍ଡ ନେଇନ, ପଛଆଡ଼ରଟା ନେଇନ। ତୁଇ ଚକା ବି ଖୁଲି ଦେ, ଆଉ ସାଧା ଏନ୍ତା ଚଲା। ମଡଗାର୍ଡକେ ରଖତା କି ନି? ତାର୍ ମାନେ କାଦୋ ଛିଚିରବା କି ନି ଛିଚିରବା, ଇନ ବସିଥିବା ବେଲେ? ଆଗାଡ଼ୁ ବି ଛିଚିରବା, ଆଉ ପଛଆଡ଼ୁ ବି ଛିଚିରବା। ମଡଗାର୍ଡକେ ରଖତା ନି? ଦେଖ ତ ଇଟା କେନ୍ତା ହେଇଛେ ଯେ। ଇଟା ଦେଖ ନ। ଇଟା ଦେଖ। ହେଲା। ମଡଗାର୍ଡ କିଛି ନେଇନ, ଷ୍ଟାଣ୍ଡ ବି ନେଇନ, ଷ୍ଟାଣ୍ଡ ବି ନେଇନ। କାଁ କରି ଆଲୁ ରେ ବେଟା ରେ ଇଟା? ଖୁଲେ ଆନବୁ ବୋଇଲି। କେତକେ ଫେର୍ ଲଗାବୁ କହ ନ ଏଟା? ଖେତକେ ଯିବା ସମୀର, ଦେ ଦେଖେ। ସବୁ, ସବୁ ଛିଚିରବା, ସବୁ ପ୍ୟାଣ୍ଟ ସାର୍ଟ। ଯେତେ ସୁଖା ଫଟା ତି ଯା ରେ, ଆବୁ ଖେତୁ ଯା। ୟା, ଦେଖୁଛ ନି ଯେ ମୁଇଁ ଇଟା ସାଇକେଲ କେନ ରଖମି ଯେ ଭାବି ନି ପାରବା, ଷ୍ଟାଣ୍ଡ ନେଇନ ନା। ଗଛ ଅଛେ ରେ ଉଧାବାରକେ। ଇଟା ବି ଚେକ୍ କର, 80ଟା ନଟ ଅଛେ ଇନ। କାଣା ନଟ ଅଛେ କି ଜାନେ? 80ଟା ନଟ ଲଗେଇଛେ ଇଟା। କି ଜାନେ ବୁଆ ଇଟା କାଣା, ମୁଇଁ ତ ଭାବି ନି ପାରବା। ଭାଙ୍ଗି ଗଲା ଯେ ଇ ନଟଟା, ଇ ନଟଟା। ସାଇକେଲର ତାମାନେ କଲର ବି ଚେଞ୍ଜ କରିଦେଇଛେ। ଚୁନ୍ ମାରିଛୁ କି ଡିଷ୍ଟେମ୍ପର ଏଇଟା? ଚାଲ ଭାଇ, ଚାଲ। ଇନ ଲଗାବାର ଲାଗି ମିସୋରେ ମଗେଇଦେ ବୋଲଛେ, 200 କି 250 ଟଙ୍କା, ଜାନଲୁ? ପ୍ଲାଷ୍ଟିକ ମଡଗାର୍ଡ ବାଲା। ଡିଜାଇନଟା, ହଁ। ତ ଭାଇ, ଆସିଗଲି ଖେତ୍‌କେ। ଷ୍ଟାଣ୍ଡ ନେଇନ ବେଲେ ସାଇକେଲକେ ଏନ୍ତା କରି ହିଁ ରଖବାର ପଡ଼ବା। ଏଇଟା ଦେଖ, ଏନ୍ତା କରି। ଆଉ ଇଟା ହଉଛେ ଆମର ଡୁଲି, ଇନ ଧାନ କଟା ହଉଛେ। ପାଖ୍‌କେ ଯାଇକରି ଦେଖାମି, ଚାଲ। କେନ୍ତା ପେନ୍ ଅଛେ ଦେଖ, ଇନୁ ଏକା ଜନା ପଡୁଥିବା। ଏ ଦେଖ ପେନ୍। ଉପର ସାଇଡ୍ କିନି କମ୍ କମ୍ ପେନ୍ ଅଛେ, ପେନ୍ ଶୁଖି ଯାଇଛେ। ଲେକିନ୍ ହେ ତଲ୍ ସାଇଡ୍ ପୁରା ଆଁଠେ ଆଁଠେ ପେନ୍। ଆଉ ଧାନ ଦେଖ, ପୁରା ପାଚି ଗଲାନ। ବେମାର ବି ହେଇଥିଲା କିନି, ବେଲେ ଧାନ ବି ଭଲ୍ ନି ହେଇ। ଅଧା ଅଧା ପୁରା ଖରାପ ହେଇଯାଇଛେ, ପୁରା ଖରାପ ହେଇଯାଇଛେ। ଆଉ ଏଥରର୍ ଧାନ କିନି ପୁରା ବେକାର ହେଇଛେ ଭାଇ। ପେନ୍ ତ ପେନ୍ ରହିଯାଇଛେ, ତାର୍ ଉପରେ ତାମାନେ ବେମାର ହେଇଯାଇଛେ। ଇଟା ଦେଖ, ଆମର୍ ଡୁଲିର ହାଲତ। ଏନ୍ତା ପେନ୍ ଥାଇକରି ଧାନ କଟା ହଉଛେ। ଏ ଦେଖ, ଧାନ କଟା ହେଲାନ, ଏଟା ଗଦା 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 ହେଇଛେ। ଭାଇ ସାହାବ, ପୁରା ପେନ୍ ଅଛେ ଡୁଲି ଥିନ୍। କେତେ ପେନ୍ ଦେଖ। ଇଟା ଦେଖ, ଦେଶୀ ଖାନା ପିନା। ଇହାଦେ ଇଟା ଧାନ କାଟି ସାରଲେ, ଆଉ ବାସି ଚାଲିଛେ କେଁ କି ଭାତ ଏ? ବାସି। ବାସି, ପାତଲଘଣ୍ଟା ପୁଡ଼ା, ଆଉ ଇଟା କାଣା? ହେଣ୍ଡୁଆ। ହେଣ୍ଡୁଆ। ଓଏ ହୋଏ, ଇଟା ହଉଛେ ଦେଶୀ ଖାନା। ସମଗ୍ରଟା ସେମ୍ କେଁ? ହେଁ? ସମଗ୍ରଟା ସେମ୍। ଓଏ ହୋଏ। ଏ ଗୁଟେ ଡୁଲି ସରଲା ଇଟା। ତାପରେ ଖାନା ପିନା ଖାଇ ସାରଲା ପରେ କିନି, ତାପରେ ଇ ଡୁଲିରେ କାଟବେ। ଇ ଡୁଲିରେ ଆଉ ବେଶୀ ପେନ୍ ଅଛେ। ହେ ଡୁଲିନୁ କିନି ଇ ଡୁଲିରେ ବେଶୀ ପେନ୍ ଅଛେ ଭାଇ। ଧାନ ଦେଖ କେନ୍ତା ଦିଶୁଛେ ଯେ, ଆଉ କେନ୍ତା ହେଇଛେ ଯେ। ଇଥିରେ ବି କିନି ବେମାର ଲାଗିଛେ, ହେଲା। ବାକି ପାଚି ଗଲାନ ବୋଲି କାଟବାର ବାଧ୍ୟ ପଡୁଛେ। ଇଥିରେ ତ ଜହ ପେନ୍ ଅଛେ, ଇନୁ ହିଁ ପେନ୍ ପୁରା ଦିଶି ଯାଉଥିବା ଦେଖ। ଇଟା ଦେଖ। କେନ୍ତା କରମୁ ଯେ କି ଜାନେ। ଇଟା ସବୁ ଇ ଧାନକେ ନେଇ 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 କରିକିନି ଯେନ ଇଆଡ଼କେ ଇଆଡ଼କେ ପକାବାର ପଡ଼ବା। ଆମର୍ ଧାନ୍ ଯେ ପେନ୍ ହେଇଛେ ବେଲେ ସେନ ଶୁଖାବାର୍ ଲାଗି ବ୍ୟବସ୍ଥା କରାହଉଛେ ଦେଖ। ଆଉ ଇଆଡ଼େ ଯେ ଧାନ୍ ମଡ଼ାବାର୍ ଲାଗି, ନି କେଁ, ରେଡି ହେଇଗଲାନ ଧାନ୍, ପୁରା ଖରା ଦିନ ଶୁଖା ହେଇକରି। ଏଦେ ଚେକ୍ କର, ଇହାଦେ ଗାଡ଼ି ଆସ୍ବା ଆଉ ମଡ଼ା ହେବା। କାଁ ବୋଲଛ? ନି କେଁ? ଦେଖ, ଓଏ ହୋଏ। ମୁଇଁ ଇଟା ବହି ପାରମି କି ନି ପାରେ ଏଡ଼କିଟା? ହେଁ? କେ ଜାନେ, ଧାନ୍ ଓଜନ ଅଛେ କି ଉଶାସ୍ ଅଛେ ଟିକେ? ଓଜନ ଠିକ୍ ଅଛେ ନି? ସେ ହେଟା ଦେଖ, ଧାନ୍ ମଡୁଛେ ଗାଡ଼ି। ହେ ଗାଡ଼ି କିନି, ହେ ଦାଦା ଘରର୍ ହେନ୍କେ ଆସ୍ବା ତାମାନେ। ତାପରେ ହେନଟା ମଡ଼ାବା। ଆମର୍ଟା ଯେତେବେଲେ ଧାନ୍ ଶୁଖବା, ତାପରେ ଯାକ ଆମେ ଧାନ୍ ମଡ଼ାମୁ। ଖାଇ ପିଇ କରି ନି ଆସିଥେଇଁ, ବେଲେ ଭୁକ୍ ଲାଗଲାନ। ଚାଲ ବସ୍। ଓଏ ହୋଏ। ସାଇକେଲ୍ ତ ସବୁ ଇଆଡ଼୍ ସିଆଡ଼୍ କରିଦେଇଛେ, ଲେକିନ୍ ଇ ହ୍ୟାଣ୍ଡେଲ୍ ବି ଇଆଡ଼୍ ସିଆଡ଼୍ ଅଛେ। ସିଧା ନାଇନ, ଏଦେ ଦେଖ। ଟୋଟାଲି ସିଧା ନାଇନ। ଛାଡ଼ମି ବେଲେ କିନି କିନ୍ ଆଡ଼େ ଯିବା ଯେ କିନି, ମୁଇଁ ବି ଜାନି ନି ପାରେନ। ଆଉ ତୁମର୍ ମାନଙ୍କର୍ କଥା ତ ନି କହେନ, ପୁରା ବାଙ୍କଡ଼ି ଅଛେ ଏଦେ। ଛାଡ଼ମି କେଁ, ଛାଡ଼ମି କେଁ? ଏଦେ ଦେଖ, ଇମାରି। ଏଦେ ଦେଖ। ତ ଫ୍ରେଣ୍ଡସ୍, ଆସିଗଲିନ ଘରକେ। ଆଉ ତୁମେ ମାନେ ଭାବୁଥିବ କି ଇମାନେ ଘର୍ କେନ୍ତା ନି ବନାବାର୍ ବୋଲିକରି। କେନ୍ ହେଲେ କି ଆମର୍ ଘରଟା ଇନକମ୍ପ୍ଲିଟ୍ ଅଛେ। ଆଉ ମୁଇଁ ବ୍ଲଗ୍ ମାନଙ୍କୁ କହିଛେଁ ବି କି ଜଲ୍ଦି ହେଇଯିବା, ଜଲ୍ଦି ହେଇଯିବା ବୋଲିକରି, ଆଉ ହେଇ ନି ପାରବାର୍। 2-3 ମାସ୍ ହେଇଗଲାନ, ଟୋଟାଲି ତାମାନେ ହେବାର୍ ନି। ଆମର୍ ଇଟା ପଡ଼ିଛେ, ଆକ୍ଚୁଆଲିରେ ଦାଦା ଆମର୍ ଘରଟା ବନାସନ୍, ବେଲେ ତାକର୍ ସୁବିଧା ହେଇ ନି ପାରବାର୍। କେନ୍ ହେଲେ କି ତାପନେ ବି ତାକର୍ ଘର୍ ବନଉଛନ୍ କିନି, ବେଲେ ସେଥିରର୍ ଲାଗି ତାକର୍ଟା ଆରସି ପଡ଼ଲେ ଯାକ୍, ତାପରେ ଆମର୍ ଘରକେ ଷ୍ଟାର୍ଟ କରବେ। ଆଉ ଆମର୍ଟା ଜହ ଦିନ ନି ଲାଗେ, ତାମାନେ ଖାଲି କାନ୍ଥି ମାନେ ଉଠିଯିବା, ଆଉ ଆରସି ପଡ଼ିଯିବା। ବେଲେ ସପ୍ତାହେରେ କମ୍ପ୍ଲିଟ୍ ହେଇଯିବା ପୁରା। ବେଲେ ସେଥିରର୍ ଲାଗି ଅସୁବିଧା ହଉଛେ। ତାକର୍ ଘର୍ ପହେଲା ବନାବେ ତେଲ୍, ଆରସି ପକାବେ ତେଲ୍, ଆଉ ତାପରେ ଯାକ ଆମର୍ଟା ଷ୍ଟାର୍ଟ କରବେ। ନେହେଲେ ଦେଖ, ଇଟା ବି ପକେଇ ଦେଇଥିଲୁ, ଇଟା ରଖା ହେଇଛେ, ଆଉ ବାହାରେ ବି ଇଟା ମାନେ ଅଛେ। ଇଟା ଦେଖ ଭାଇ, ଇଟା ଥିନ୍ କମ୍ପୁ କମ୍ପୁ ହେଇଗଲାନ। କେନ୍ ହେଲେ କି ମାସ୍ ମାସ୍ ଇନ୍ତା ପୁରା ପଡ଼ିଛେ, ଆଉ ଇଟା ଷ୍ଟ୍ରଙ୍ଗ ବି ହେଇଯିବା, ହେଲା, ପୁରା ଷ୍ଟ୍ରଙ୍ଗ ବି ହେଇଯିବା, କେନ୍ ହେଲେ କି ପେନ୍, ଖରା, ସବୁ ଇଥିନ୍ ପେଇ ଯାଉଛେ। କେତେ ଦୂର୍ ଘର୍ ଯାଇଛେ ତ ମୁଇଁ ଦେଖେଇ ଦେଇଛେଁ ଆପଣମାନଙ୍କୁ। ଆଉ ଇଟା ବି ଇହାଦେ ବି ଦେଖିଦିଅ। ଇଆଡ଼ର୍ କାନ୍ଥି ଏତ୍କି ଯାଇଛେ, ଆଉ ସିଆଡ଼ର୍ କାନ୍ଥି ତାମାନେ ଛଜା ଲେବୁଲ୍ ତକ୍ ଯାଇଛେ। ଇ କାନ୍ଥି ଉଠିଯିବା, ତାପରେ ସେ ମୁର୍ସାନୁ କିନି ଇ ମୁର୍ସା ତକ୍ ଆରସି ପଡ଼ବା। ପୁରା ଇ ଆମର୍ ଆରସି ସାଙ୍ଗେ ପୁରା ଜଏଣ୍ଟ ହେବା। ହେଥିର୍ ଲାଗି ତାମାନେ ଷ୍ଟାର୍ଟ ନି ହେଇପାରବାର୍ ଆମର୍ଟା। ତାକର୍ ଘର୍ ବନାବେ ତେଲ୍, ତାପରେ କିନି ଆମର୍ଟା ଷ୍ଟାର୍ଟ କରବେ। ବାକି ଜଲ୍ଦି ହେଇଯିବା, ଜଲ୍ଦି। ତାକର୍ ଆରସି ପଡ଼ିଯିବା ନ 3-4 ଦିନ ପରେ, ତାପରେ ଆମର୍ଟା ଷ୍ଟାର୍ଟ କରି ବସବେ। ତାପରେ ଆସବା ଆମର୍ ଘରର ବ୍ଲଗ୍ ମାନେ। ମଜା ଲାଗ୍ବା ବସ୍। ଖାଇବାର୍ ଲାଗି ବସିଗଲିନ। କାଣା କାଣା ହେଇଛେ ଦେଖ। କାଣା? ନାଇଁ, ବରି ମୁଇଁ ନି ଖାଏ। ଭାତ୍, ଦାଏଲ୍, ଭେଣ୍ଡି ଖଟା ଆଉ ଚିପ୍ସ। ବହୁତ ଦିନ ନୋଟିସ୍ କରୁଛେଁ, ଯେନ୍ଟା କି ମୁଇଁ ଇଟା ବ୍ଲଗ୍ ବନଉଛେଁ କିନି, ବେଲେ ମୁଇଁ କ୍ୟାମେରାକେ ଏକା ଦେଖିକରି କରୁଛେଁ। ସେଥିରର୍ ଲାଗି ତାମାନେ ଏକ୍ସପ୍ରେସନଟା ଆଉ କ୍ୟାମେରାକେ ପୁରା ଦେଖୁଛେଁ ନ, ବେଲେ ସେଥିରର୍ ଲାଗି ଟିକେ ଆଏର ଗୁଟେ କେନ୍ତା ଗୁଟେ ହେଇଯାଉଛେ। ଲେକିନ୍ ଏ ଦେଖ, ମୁଇଁ ନିଜର୍ ଫଟୋକେ ଦେଖ୍ମି ବେଲେ କେନ୍ତା ଆସ୍ବା, ଏ ଦେଖ, ଏ ଦେଖ। ଇଟା ମୁଇଁ ତାମାନେ ସ୍କ୍ରିନ୍ ଯେନ୍ ଆସୁଛେ, ମୁଇଁ ବ୍ଲଗ୍ ବନଉଛେଁ ଏଟା, ସେଟା ମୁଇଁ ନିଜର୍ ଫେସ୍କେ ଦେଖୁଛେଁ ତାମାନେ। ଆଉ ଇଟା ଇନ୍ତା ଆସୁଛେ, ଆଉ ଇଟା କ୍ୟାମେରାକେ ଦେଖୁଛେଁ। ବେଲେ କମେଣ୍ଟରେ ବତାବ କି କେନ୍ଟା ଭଲ୍ ଲାଗୁଛେ ଯେ, ଇନ୍ତା କ୍ୟାମେରା ଦେଖଲେ ଭଲ୍ ଲାଗୁଛେ କି ଇନ୍ତା ନିଜର୍ ଫଟୋ, ନିଜର୍ ତାମାନେ ଫେସ୍କେ ଦେଖିକରି ଇନ୍ତା ବ୍ଲଗ୍ ବନାମି ଯେ, ସେଟା ଟିକେ କହବ। ଆଉ ବହୁତ ଜଣ ଇନ୍ତା ବନାସନ୍ ବି, ତାମାନେ ଫେସ୍କେ ଦେଖିକରି। ବାକି ଆପଣମାନଙ୍କୁ ଦେଖବାର୍ ଲାଗି ଟିକେ ଅଡ଼ ଲାଗ୍ବା। ଇଟା ଦେଖ, କ୍ୟାମେରାକେ ଦେଖିନି ପୁରା ନିଜକେ ଦେଖଲା ବେଲେ ଲାଗୁଛେ ନି କହ। ହେଥିର୍ ଲାଗି ତ ସେଟା କମେଣ୍ଟ ସେକ୍ସନରେ ବତାବ, ଇନ୍ତା ବନାମି କି ଇନ୍ତା ବନାମି ଯେ। ତ ଭାବୁଛେଁ କି ହେତ୍କି ତ ବନାଲିନ କ୍ୟାମେରାକେ ଦେଖି ଦେଖି କରି, ଇନୁ ଆଡ଼କେ ନିଜର୍ ଫେସ୍କେ ଦେଖମି ଆଉ ବନାମି ବୋଲିକରି, କେନ୍ ହେଲେ କି ଏକ୍ସପ୍ରେସନ୍ ଟିକେ ଆଉ ଟିକେ ଭଲ୍ ଆସ୍ବା ତାମାନେ। ତାମାନେ ଆଏର ଏକ୍ସପ୍ରେସନ୍ ଟିକେ ଦେଇ ପାରମି ମୁଇଁ। ଆଉ ଇଟା ତାମାନେ କାଣା ହେସି କି କ୍ୟାମେରାକେ ପୁରା ଦେଖୁଥିବ ନ ବେଲେ କିନି, ଏଙ୍କ୍ ବି ପିତଲେଇ ଯାଏସି। ତୁମେ ମାନେ ଭାବୁଥିବ କି ଇଟା କାଣା ନଉଛେଁ ବୋଲିକରି। ଇଟା ହଉଛେ ମଶା କୁହୁଲା ଭାଇ। ଇହାଦେ ଲେଟ୍ରିନ୍ ଯିମି ବେଲେ କିନି, ଇଟା କୁହୁଲେଇ କରି ହିଁ କାମ୍ ତମାମ୍ କରବାର୍ ପଡ଼ବା। କେନ୍ ହେଲେ କି ମଶା ମାନେ ଏତ୍କି ହଉଛନ୍, ନି କହନ। ଆଉ ଇଟା ଦେଖ, ଇ ଜାଗାଟା ଦେଖ, ଇଥରର୍ ଲାଗି ଆଉ ଟିକେ ମଶା ହଉଛନ୍, ହେଲା, ପେନ୍ ପୁନାର୍ ଲାଗି। ଇଟା ଧରି କରି ନି ଗଲ କିନି, ବେଲେ ପୁରା ଫୁଲି କରି ହିଁ ଆସ୍ବ, ପୁରା ଫୁଲିଯିବ, ହେଲା। ତ ଫ୍ରେଣ୍ଡସ୍, ଚାଲ, ଇ ବ୍ଲଗ୍କେ ଇନ ଏଣ୍ଡ କରିଦେମା। କେନ୍ତା ଲାଗଲା ଯେ କମେଣ୍ଟ ସେକ୍ସନରେ ବତାବ। ଆଇ ହୋପ୍ ଇ ଭିଡ଼ିଓ ଭଲ୍ ଲାଗିଥିବା। ଯାହା ଯାକେ ଭଲ୍ ଲାଗଲା ଲାଇକ୍ କର, କମେଣ୍ଟ କର, ସେୟାର କର। ଆଉ ହଁ, ସବସ୍କ୍ରାଇବ କରବାରଟା ନି ଭୁଲ। ତ ଇ ଭିଡ଼ିଓକେ ରଖୁଛେଁ, ବାଏ। ଇ ଚିପ୍ସ କିନି ଭାଇ ମସ୍ତ ଲାଗ୍ସି, ପୁରା ମସ୍ତ ଲାଗ୍ସି। ଆଉ ଯେନ୍ ଭୁଜିରେ ଦେସନ୍ କିନି, ହେ ଚିପ୍ସ ଯେନ୍ ଠିକଡ଼ି ଠିକଡ଼ି ବାଇଟା ଥିସି, ହେଟା ତାମାନେ ଭଲ୍ ନି ଲାଗେ, ହେତ୍କି ଭଲ୍ ନି ଲାଗେ। ଲେକିନ୍ ଇ ଚିପ୍ସ କେନ୍ଥିରଟେ ଯେ ବନିଛେ ଯେ କିନି, ଇଟା ଛାନି କରି ଖାଇଲେ ତାମାନେ ଭଲ୍ ଲାଗ୍ସି, ପୁରା ଭଲ୍ ଲାଗ୍ସି।